Hello paralok, nga jan dang bon ha, ki wam pu em u chem thaw, ki wam pu em u yoh ni thaw. Tæ nga la dang ni first time lai o, tæ yoh pait. Tæ katæ dang em hani hapdeng ni, katæ yoh lai chite chawah chite yoh pait kitæ ki mo bynna, kitæ ki mo, kiwa bok, kiwa heh rim, bok, kiwa heh jah, nam chwa, long chwa, tæ kiwa yoh suk yoh tnat bha, tæ nga la dang ni first time yoh lai katæ chite. Tæ lai paralok, yoh pait ki katæ chmat chite. Yoh bang pyngat ha khamtam hani por wa man kiwa miat ngam ha ki thaw ki lum ki rnem long. Yoh bang pyngat ha yoh pait yoh. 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 Kat tu sang. Da kini toh ki mo bynna, lane ki mo kiwa bok, kiwa heh rim, heh jah. Boi yoh lehse mchwa man kam ki yaw hani mo, chong yaw ki chini. Hajrong mo khamtam tæ mo kiwa siang ki kam kynja palong, kam ki kynja wa ho bok tiar bok tar ki. Tæ yoh lehse boi mchwa man ki kam ki yaw, kiwa chong yaw, kiwa heh rim heh jah. Tæ yoh yoh pait ni mo, chai na, khnang yoh. Tæ rap miat hi. Man le ka thaw man wa hapdeng. Pang pyngat ha ka lyer. Tæ man le kam ka views, man wa pait chita cha thor. Ka views ka mo pait chite cha kala chite. Ka man ka view ne, ka thaw kawa fresh bha. Tæ paralok nga ni semen lai chini, to da thrang wa reu lai chini, ban se lai la ka lai ba, alon, lai la ka lai ba semen ni bha. Wa yoh yoh chwa em kiwa post man mo, yoh suk, oh, hitai, hitai, hitai. Okay, let's see, let's see. Hai ni, ka wi na, kan yoh, man ka kam ki yung yoh. Apo de. Ma rit slap la hoi hi, ma em hi ko chet, tip i bo ding ye tu, chet ja, chet chun mom tip ba, pai. Rit slap la hoi hi, thiah la hoi hi, hadok, hadok, ma do yung, oh, chujak chur la em hi yoh. Oh, em hi ko sah ni le bia yoh. Em hi ko sah ni le. Bia pai. Siang ja. Tip em ja mai. Mle bo em ja. Ja us em na ni. Oh, do blai. Oh, le ke ja ru da lut. Da bam lut ke em. Pai. Da me tæ so le. Check biang sa ni wi ho. Oh, hani tæ em hi kai ka em re. Hani tæ kai klo eh. Yoh. Tu na. Em hi ko bam ja sngi chini. Oh, khamtam hani yoh bang chong ha, bang nga. Very nice. Tæ dem ni tæ, yoh lai next month. Hatai wan ka so wi ma. Tu. Nga la first time lai ni. Ta snaw, man yoh yoh ki thaw kiwa yoh suk man yoh thaw yoh, man yoh yoh ki thaw kiwa fresh kiwa yoh hun ha. Man, ha kap do le man sa kam yoh. Ha kap wa manang sa kam manang, sa kam manang. Tæ snaw chi bon yoh ki, hai ni ye yoh ki fresh air, and everything is fresh. Fresh mind, fresh air. Tæ me tæ, yoh pait chitai ki views yong pynthor mo. Na dia madam u lungo u lo dom long chna bai phi chitai. Tæ me tæ, tai chitai, tip chnong i chitai, tip o. Em chnong tai. Tæ me tæ, chitai le. Tu ne le live chip den chitai. Le live chip den chitai le dang yoh yoh. Kita ki thaw ko miat miat chu chu.